Цындыма Бабуева. «Хориин хатанай домог». Холын тэрэ хүлгөөтэ сагай оршондо хори буряадай үнгэрһэн ехэ түүхэдэ хатан Бальжанай оруулһан агуу хубита хамаг буряадай нангин домог болоо юм. Хариин монгол дайдада, хадамай хүйтэн нютагта хаанай бэри боложо, Хүн тайжа нүхэртэеэ хубияа олоһон басаган. Эзэн гэхэ хаанда энжэ арадаа абажа, эрхэ сүлөөгөө алдажа, элдэб зоболон гаталһан, наран мэтэ һайхан нармай талын басаган, далан шэнги шэдитэй дангина Бальжан байгаа юм. Үзэсхэлэн сэбэр шарайдань, үндэр оюун ухаандань обтожо ехээр сухарһан, ормоо алдан забхарһан хадам эхынь хорлолһоо Хүн тайжатаяа тэрьелжэ, албатан зоноо дахуулжа, абын нютаг мордоһон. Хүхэльбиин хүбшөөр нютагжан, хүдэр байдал түхеэрбэ, аажам тэнюун амгалан ажабайдал зохёобо. Адуу малаа үдхэжэ, аажам налайха хаһадань хорото хатан хошхоржо, хаан Бүүбэйгээ тухиржа, хатуу зарлиг табиба, хойноһоонь сэрэг эльгээбэ. Бальжан хатаниие алахыень байгаа сэрэг намнаба. Хубилгаан эди шэдеэрээ хорото дайсадһаа мултаржа, Хүн тайжа нүхэрһөө хахасан байжа тэрьелбэ. Үсөөхэн зоноо дахуулжа, үргэн нуурта дүтэлбэ. Хойноһоонь дайсанай хүсэхэдэ, хүхэеэ Бальжан сабшажа, хүндэ туһа хүргөөрэй гээд, хүхэ нуур руу хаяба. Хүхэхэн нуурайнь уһан хүмэрин булгилан салгидаад, сагаахан болон хубилжа, сайбалзан эрьеэ эльгэжэ, эди шэдитэ Бальжанай эмтэй дантай нуур болобо. Арад зонойнгоо түлөөдэ ами наһаяа хайрлаагүй арюун гоохон Бальжанай алдар солыень дуудая. Хатуу байлдаанай газарта хатан бэеэ гамнаагүй, баатарай үхэлөөр унаһан Бальжан хатанай габьяа найман эсэгын түүхэдэ нангин һүлдэнь болоо юм.